Kaoha nui, i tenei ā, e haʻatutuki tatou me Toni Tereino, e tuhuka taʻai keʻa. Ua mevaha to ia oko ma vaho o te henua. Ua hana ia me tenei pupu kamuta peʻau ʻia Compagnons de France. I Hakahetau tatou i te henua no Ua Pou. E vae nei o Toni i te keʻa, me ia te keʻeʻe a titahi haoʻe no titahi haina. E aha ta ia e kanea, e aha te tau haina e hakahana ʻia e ia. Te haina me to ia hakatu. No te mea e makimaki nei titahi haoʻe titahi haina no te hakamaʻakau te ava poto o to ia ʻeka ʻia i Hakahetau, haina kanahau, me haina kakiu to ia hakatu. E ua ā no te kanea, moʻi te mea toko oko, moʻi te mea rurui oko, e koʻana e tuku i ʻoto he kaka. E toki keʻa ta Toni e hana. E haina na te kakiu e hakahana ʻia nei i na po ʻomua. Na Stanley, ta ia tama, e hakapeipei i te keʻe. Ua toʻo titahi poʻo ʻakau heʻo, e miʻo, me to ia piko no te humu i te keʻa. E aha te keʻa e vae ʻia e Toni? E keʻa toki. E tiʻohi a matou te hakatu o te keʻa, e aha e pao te keʻa toki i nei, te rui ʻia, te hatea ʻia, o te ʻoa ʻia. Tenei keʻa aʻe au e toʻo no te mea e keʻa pua. Keʻa pua, mea hana nui e titiʻi ʻia tenei hope, me mea toʻo i tenei, e titiʻi ʻia tenei hope. Toʻo ʻia tenei, mea hana nui, atiʻi mea pao te keʻa. ʻO ia ana hoʻi te mea e mea, taʻu i kaki, aʻe au e toʻo i tenei keʻa. E vai tenei keʻa i kaokao. Tenei, mea rui. Mea rui, mea hana nui e taʻai, atiʻi e toʻo ʻia ihoa te keʻe, keʻe rui, keʻe ʻoa, aʻe ihoa e toʻo i. No te mea mea rui, e pao te taime i taʻai i nei. Aʻe meitaʻi, e vai i te kaokao. Tenei keʻa a, mea kanahau, mea a, aʻe hei me teʻa keʻe i hakahei ʻia nei e matou i kapo, no te mea, mea poto te keʻa, mea ʻoa te keʻe. Me tenei, mea a, ta te kakiu i mea, ta taʻai atiʻi nei, taʻai ka ua pao ana hoʻi taʻai a te mea, te natura. Aʻe ihoa mea, no te mea, mea poto, aʻe e hei me teʻa keʻe. Vai i te kaokao. Tenei a, mea ʻoa, ua paʻa i te taʻai e te natura, mea hei, atiʻi nei toitoi te keʻa a te kakiu e taʻai nei na po ʻomua. ʻO nei te keʻa hei meitaʻi e tuku i ʻo teʻa keʻe. Mei te haʻamata ʻia tihe i te pao ʻia. To mua ʻoa, e hakaiti Toni ma te taki i te tau poʻo me te hika uiʻa. Ia hakahei toitoi ʻia te taha e kokoti, te mata ta ia e tekai. ʻO ia. Ma hope mai, atahi a haʻakoi meitaʻi. 3 hora ma hope mai, tihe kaʻa meitaʻi i te ata o te keʻa. I te oatea, ua tihe te ava no te hakamenia i te keʻa. Na tenei hana e hakapao toitoi to ia hakatu. Aʻe i tuhaʻe ia Toni, ia vai titahi taha huhuʻa o te keʻa, moʻi te puʻukaha ia hoko. Epo te ʻoumati i te topa, e tiʻohi mai tatou te keʻe. E hakatoitoi nei o Toni te keʻa i no he keʻe. E taki a ia te taha pepeʻe o te ʻakau, ia vai mai te ʻakau heʻo. Ma te oioʻi, atahi a humu te keʻa i no he keʻe. 10 meta puʻukaha e makimaki ʻia nei. Ua tihe tatou i te hakapao ʻia o te haina. No te haʻatihe kaʻa te tau u, ua paʻu ʻia e Toni te toki me te kao orive, me te kao ʻehi. Ua kokomo ʻia e ia i ʻoto he ʻakau titahi keʻa metie, e avei nei i no he tahuna i Hakahetau. Ma hope te ua o te ā, ʻo i nei te haina i pao. Te haina a te kiʻitea i hano mai e hoko, ʻo ia hoʻi e haina e meitaʻi e hakahana. E tomo i ʻoto o te kaka a te kiʻitea, e hana e haʻa na te ʻenana. Atiʻi i ʻoto o te hana ʻia o tenei mea, ua tuku ʻia me te kao orive, me te kao ʻehi. Atiʻi, a tiʻohi tatou i te pao ʻia, mea kanahau te ʻakau, mea kanahau te keʻa, mea kanahau te puʻu. Ia i te mea e, te keʻa mei Hakahetau nei, te ʻakau mei Hakahetau nei, te keʻa mei Hakahetau nei, te puʻu mei Hakahetau nei, aʻe ka utau mei i te hato. Aue te kanahau o tenei haina! Epo tatou i te pae, hua mai tatou i ʻuna o tenei keʻa pua. I Ua Pou anaiho tenei keʻa. Te pua o te tau imu kakiu i omo ʻia i te keʻa. Ua pao ta tatou hana, a pae.